تک‌نوازان، برنامهٔ شمارهٔ 610. در این برنامه جلیل شهناز، اسدالله ملک و جهانگیر ملک قسمت‌هایی را در مایهٔ دشتی اجرا می‌کنند.